अरे बेटा लोग, तो बैठ जा अउ कान धर के सुनव। रात के अंधियार म चांद आधा अधूरा रहिस, अउ आसमान म बादर बिखरे रहिन। हवा धीरे-धीरे सरकत रहिस, पेड़-पौधा हिलत रहिन, अउ झींगुर अउ रात के जीवों के आवाज हर कोती म गूंजत रहिस। गांव के बुजुर्ग अपन मुरझाए आंख ले लइका मन ला देखत कहिथें कि आज रात के गोठ हावय डबरी वाला भूत के। जे सुनही, वो अपन कान खोल के सुनव, अउ रात म गलती से डबरी के पास नइ जा। गांव के एक कोना म एक छोटा सा पोखरा रहिस, जेन ला सब्बो लोग डबरी कहिथे। दिन म ओ बिल्कुल शांत रहिथे। लइका मन ओमा नहाथे, मछरी पकड़थे, बुजुर्ग मन लकड़ी के डंडा ले किनारा म बैठ के सूरज के किरण देखथे। पर रात बेरा डबरी, अरे बेटा, रात बेरा ओकर माहौल कुछ अउ हो जाथे। पानी के सतह म हल्की-हल्की लहर उठत रहिस, दलदल के बदबू चारों तरफ फैल गे रहिस, अउ काई के गंध हवा म घुल गे रहिस। एक अजीब चमक पानी म उभरत रहिस, जैसे कोई छाया अपन आग उगलत रहे। गांव के बुजुर्ग मन कहिथें कि डबरी म रात बेरा भूत उतरथे, जे कोई पास जाथे, ओकरा वापस नइ देखे जाथे। काबर? ओ भूत घना जंगल पार करके, पहाड़ी पगडंडी लांघ के, डबरी के बीच खड़ा हो जाथे। आंख लाल-लाल, दांत पीयर-पीयर, हाथ पांव म संकड़ लिपटा, अउ जब वो हिलथे, खड़क-खड़क आवाज दूर-दूर तक गूंजथे। ओकर शरीर हरा काई ले ढका, पानी म उभरा जैसे चमकत रहिस। एक रात चरवाहा अपन गाय भैंसा खोजत-खोजत डबरी के किनारे आ गे। थकान ले झुकिस पानी म हाथ धोए बर। अचानक पानी हिलिस, झिलमिल-झिलमिल लहर उठिस। ऊपर से हरा काई म ढका आकृति उभरिस। आंख लाल, हाथ लंबा, संकड़ खड़कत। चरवाहा कांपत रहिस। "का? का हे ये?" ओकर आवाज कांपत रहिस। भूत धीरे-धीरे ओकर पास आइस। हाथ बढ़ाइस अउ जोरदार खर्र आवाज म पानी हिलिस। चरवाहा पांव जकड़ाए। भूत के हाथ ओकर गला म लिपट गे। ओकर चीख अंधियार म खो गे। अगली सुबह गांव वाले डबरी म ओकर लाश तैरत देखिन। आंख खुल्ला, मुंह ले पानी टपकत। सब सन्न रहिन। बुजुर्ग मन कहिन कि डबरी म रात बेरा जाना, मतलब मौत के बुलावा। जे लौट के नइ आवत, ओकरा अपन अंधियार म समा लेथे। बरसात के महीना आइस। डबरी म पानी भर गे रहिस, चारों तरफ दलदल के बदबू फैल गे रहिस। गांव के चार जवान अपन हिम्मत जोड़ के कहिन कि देखबो, रात बेरा सच म भूत हावय या नइ। लाठी अउ मशाल ले सुसज्जित वो डबरी के पास पहुंचे। पानी हिलिस, झिलमिल-झिलमिल लहर उठिस। अंधियार म हल्की लाल चमक देख के मन कांप गे। धीरे-धीरे भूत बाहर आइस। आंख म आग, हड्डी कस उंगली बाहर निकरिस, मुंह ले थूक टपकत। आवाज भारी अउ डरावना, "का खोजत हस इहां?" जवान मन कांपत रहिन। मशाल हवा म बुझ गे। सिरिफ संकड़ के खड़कना अउ भूत के सांस सुनाई देत रहिस। भूत उफान कसने कूदिस, पानी चारों तरफ छिटकिस। जे जवान ओकर हाथ म परे रहिन, ओ कब्बो लौटिन नइ। गांव के बुजुर्ग मन कहिथें कि ए भूत एक समय म इंसान रहिस। ओकरा अपन अपराध अउ पाप ले ई दुनिया म अटका दे गे। अब वो डबरी म रात बेरा शिकार खोजथे। बरसों पहिली ओ गांव के आदमी चोरी अउ छलकपट करत रहिस। गांव के लोग ओकरा सजा दे के डबरी म बंधा के छोड़ दिस। ओकरा से छुटकारा नइ मिलिस। धीरे-धीरे ओकर आत्मा हरा काई म ढक के भूत बन गे। अब वो डबरी म रात बेरा खड़ा होथे, संकड़ के आवाज म गूंजत, आग कसने आंख, गला म प्यास। अउ जे कोई पास जाथे, ओकरा पानी म खींच लेथे। कभी-कभी बरसात म गांव के लोग डबरी के ऊपर लाल चमक देखथे। पानी हिलत रहिथे, संकड़ खड़कत रहिथे, अउ अजीब हंसी गूंजत रहिथे। लइका मन अगर गलती से डबरी के पास जाथे, तो बुजुर्ग जोर-जोर ले चिल्लाथे, "भाग जा। वापिस नइ देखबे तो मौत ला अपन आंख म देखबे।" दिन म सब शांत रहिथे, पर रात म डबरी, संकड़, आग कसने आंख अउ मौत के चुप्पचुप माहौल म गूंजत रहिथे। जे जाने की हिम्मत करथे, ओकरा अपन अंधियार म समा लेथे। लेकिन सुनव बेटा, डबरी के भूत अकेला नइ रहिस। ओकर संग अजीब सी छाया हर रात पानी म तैरत रहिथे। लोग कहिथें, जे ओकरा देख लेथे, ओकरा अपन आंख म डबरी के पानी म डूबत देख पड़े। ओ छाया कभी इंसान के जकड़ लेथे, कभी फुसफुसा के आवाज करथे, "आजा, हमन तोर इंतजार करत रहिथन।" गांव वाले मन अब भी रात म डबरी से दूर रहिथें, लेकिन डबरी, वो हमेशा खड़ा रहिथे। संकड़ के खड़कना, आग कसने आंख, पानी म हल्की लाल चमक। अउ जे रात म गलती से पास जाथे, ओकरा अपन अंधियार म समा लेथे। कहावत हावय बेटा, डबरी के भूत ला देखे बिना रात पूरा नइ होवत। अउ जे देख लेथे, ओकर कहानी अब गांव म डर के संग गूंजत रहिथे।